Съёмкаэз бӧрсянь туйын мийӧ кежалім магазинӧ, медбы небны нянь. Сэтчин миянлӧ пантасис посадісь инька, кӧда няньыс туйӧ небис пизь. Ой, видзӧтам или мый ли, кытшӧмӧсь пиззес эмӧсь. Тійӧ нянь босьтатӧ? А ме пизь босьта. Ме ачым няньсӧ пӧжала. Духовкаын? Да, ме духовкаын пӧжала. А кытшӧм пизьсӧ босьтат пӧжасьӧм понда? Так вот, эстӧн эм высшӧй сорт, можно и сійӧ босьтны. Миян гортын тоже эм духовкаыс, но ме духовкаас няньсӧ эг пӧжавлы. А ме час тіянвӧ мыччава, кыдз ковӧ пӧжавны. Так ме сэк ог бось. Эд босьтӧ, вот ме тіянӧс верда, тіянвӧ гленитчас, асьныт гортаныт пӧжават. Римма Анатольевна, кытӧн тійӧ олатӧ? Этчӧ, ну, ковӧ вэдзчыны берегас, ва дорӧ. Эсті мунам. А тіян Архангельскас няньсӧ эшӧ унаыс пӧжалӧны? Ме ог тӧд, эмӧсь, пӧжавӧны, ог тӧд, духовкаэзын ли, кытӧн нія пӧжавӧны, ме ог тӧд. А кыным год ни тіян абу горыс? Ой, лет 8-9, поди, абу горыс. Кӧр петі пенсияӧ, сэксянь пондӧті пӧжасьны. Сія работа ӧддьӧн трудоёмкӧй. Уна время сэтӧн кыскӧ. Римма Анатольевна, унаыс шуӧны, что няньсӧ гортӧг пӧжавны оз туй. Тійӧ пӧжалат духовкаын, кыдз тійӧ сійӧ кератӧ? Асывсянь ни татӧн мийӧ пыр стряпайтам, а внучка миян любитӧ ӧддьӧн стряпайтны пироггес. Сія лишь бы быргӧтны. А ме вот веваві пӧжавны няньсӧ духовкаын. Вот этӧ мешочоксӧ меным козьналісӧ Зажинкиэз вылын, первӧй места понда, ме сэтӧн участвуйті конкурсын, конкурс хлеба вылын. Нянёксӧ сэтӧн пӧжаві деревенскӧйӧ, кытшӧмӧ одзжык пӧжавліс мама. А талун мийӧ пӧжавам чӧскыт нянёк, кӧдӧ ме пӧжавла сійӧ челядьыслӧ. Названиесӧ ог тӧд, кыдз шуам, ась сідз и воӧ: чӧскыт нянёк. Так, тэчам мийӧ этчӧ пизёк. Грамм 600, этчӧ миян тӧрӧ 100 грамм. Шесть. А, могу дать. Так. Торйӧн мийӧ керам. Сэтчӧ кольтёк чегӧтам. Ну. Сэтчӧ содтам совок. Песочок пуктыштам. Этӧ мийӧ сорвавам быдӧс. Так, ӧні мийӧ сэтчӧ сметанка содтыштам. Асланыт? Сметанаыс домашнӧй. Не асвам, но домашнӧй. Так, содтім ваок сэтчӧ и дрожжиэз. Мукӧд вот, этӧ если лыддьӧтан, мылякӧ дрожжиэсӧ гижӧны сухӧйӧсь. А этчӧ ме тэчавва, вот эттшӧм 100-граммовӧйсӧ босьта и делита на четыре части, четвёртӧй частьсӧ пуктывва. Ӧні мийӧ сійӧ кисьтам этчӧ пизёкас, керам лунка и пондам жагӧникӧн сорвавны. Тійӧ быдмит, натьтӧ, горыс вӧлі, няньсӧ пӧжалісӧ тіян семьяын пыр? Ой, няньсӧ миян пӧжавлісӧ пыр. Ме ӧддьӧн бура помню, кӧркӧ мама миян муніс курортӧ, ме вевӧтчи пятӧй классын. А няньсӧ жӧ сэк эз вузаввӧ, ковис пӧжавны. Вӧвісӧ сэк квашняэз деревяннӧйӧсь. Вот этадз, кыдз дощечкаэзісь. Вот. Ме сійӧ няньсӧ суктыны ме сукті сійӧ, кервімӧ мийӧ рытсянь, горвыв дорын мийӧ сійӧ шӧмӧтімӧ. Асывнас сійӧ суктан, сэсся мамӧвӧн вӧві миян алюминиевӧй бекӧрок, бекӧрокас этадз тэчан, паннес эз вӧвӧ, деревяннӧй лопаточкаӧн сэтчӧ тэчан, и сійӧ ковис шупкавны, вот этадз шупкаван, чтобы сія, кыдз шуӧны, чтобы тестоыс воздухом этӧ керис. Босьтчис. Сэсся сійӧ пуктан пызан вывӧ, скатёрка. Ме даже помню, скатёркаыс вӧві кытшӧмкӧ грубенькӧй сэтшӧм. И нійӧ вот этадз бергӧтван, бергӧтван. В итоге ачым куш тесто быдӧс вӧві. Вот сідз ме этӧ кери. Мийӧ ӧддьӧн любитімӧ, мийӧ пыр вот кыдз выходной, мама пӧжавӧ нянь. Вот арнас особенно ковӧ петны картошка гарйыны, сія няньсӧ пӧжавас, перво миянӧс вердас, мийӧ кин йӧвӧн, кин сметанаӧн сійӧ сёямӧ. Тожно мийӧ петамӧ уджавны. Висӧ мылякӧ в последнюю очередь тестоас сійӧ тэчаввісӧ, кӧр замешиваешь вот. Сія плотнӧй сэтшӧм нянёкыс воӧ. Ме даже, ме шуа, пымнас сметанаӧн ӧддьӧн мийӧ сёйим. Ась сія вэбтісьӧ. Вот этӧ кӧвдӧмоксӧ мийӧ пуктам, ась сія ӧні миян сэтӧн вэбтісьӧ. Вевттям чышкӧтокӧн. Римма Анатольевна, а рудзӧговӧй нянь, знаете, кӧркӧ вӧлі, пӧжалісӧ быд семьяын и ӧддьӧн унаыс радейтісӧ? Няньсӧ радейтісӧ быдӧс, одзжык сія и вӧй только няньыс. Одзжык жӧ чочком пизьыс эз вӧвлы. А щас ме тіянвӧ тестосӧ мычча, рудзӧговӧй кӧвдӧмок. Паньӧн мама бытьтӧ тӧнӧ. Вот, кисьтімӧ ми сэтчӧ ваок. Так. Ну, кытӧнкӧ грамм 200, 250, потому что сія кӧвдӧмок миян шусьӧ. Сэтчӧ ми пуктамӧ капуста квашеная, соа. Миян этшӧм няньсӧ пӧжавӧ Архангельскӧй сельпо. Капустанас и няньыс ӧддьӧн чӧскыт. Вот сэтчӧ капустасӧ. Унасӧ ми огӧ пуктӧ. Не обязательно, чтоб сія вӧй свеклаӧн. Овывӧны и светлӧйӧсь, чочкомӧсь капустаэс, только морковкаӧн, можно и сэтшӧм. Лишь бы вӧй квашенӧй. Сэтчӧ содтамӧ рудзӧговӧй пизёк. Вот. А пизьсӧ видзӧтамӧ, кыдз сія пондас этӧ керны-то. Сукмыны-то, ну. А эта овамӧ вроде бы деревняын, а кошши рудзӧговӧй пизьсӧ эстӧн быдваись, вештісӧ Кудымкарись. Деревняас даже абу миян. А щас ме тіянӧс, кыдз гӧссезӧс, мӧда гӧститӧтны редькаӧй пироггес, кӧдӧ ми керамӧ внучкакӧт. Редька шогмис ӧні ӧддьӧн уна. Отсасьӧ менам внучка Вика, ӧддьӧн сія любитӧ, таун асывсянь горӧтӧ: «Тесто надо, тесто надо». Щас начинкасӧ керыштамӧ. Эстӧн миян кушман, кольть. Солалыштам немножечко. Щас, Вика, будем стряпать. Сметанка деревенская пуктыштам. Это я хочу. Кушманыс ӧддьӧн полезнӧй, ковӧ сёйны арсянь, ме быдӧннысвӧ шуа: сёйӧ. Сія витамин, чтоб тӧвнас не шогавны. Вот, сейчас вместе будем стряпать, ну? А это Диме постряпаем, завтра Дима приедет, ну? Тестосӧ сувтӧті асывсянь, сія за час кытӧнкӧ этӧ керӧ, ваок сэтчӧ, песочок, соок, дрожжи и виок растительнӧйсӧ кери, сэсся сійӧ тэча ме целлофановӧй кулёккезӧ и сувтӧта холодильникӧ. Нянь сія достуй холодильникас тестосӧ сувтӧтны, а вот этӧ ме холодильникын. Сія кулёкас эта живо, а сэсся вэбтісяс сія, эта сія уже готовӧй. А вот, Римма Анатольевна, эм сьӧд кушман и чочком. Мыйӧн нія неӧткодьӧсь? Сія сьӧдыс крепытжык. Сія крепытжык и сія кыдз бы лечебнӧйыс. Сія жӧ сьӧдыс заграничнӧй, кыдз бы шусьӧ, воктӧ кысянькӧ этаыс, кӧдзысыс. А эта чочкомыс миян ас вӧдитӧны, миян даже баббес эмӧсь, кӧдна асьныс вӧдитӧны. Римма Анатольевна, а ӧні кытшӧм бӧра на вермасьӧм кежӧ лӧсьӧтчатӧ? Ой, да, вермасьӧмыс, Перемӧ вӧсьӧтчам мунны Мелюхинскӧй ветеранскӧй подворьекӧт. Неважын вӧймӧ ми городын. Займитім сэтчин первӧй места ми. А ӧні вӧсьӧтчам ми мунны крайӧ. Включитім духовка, кытӧнкӧ 180-200, и ӧтмӧдӧрсянь, чтоб миян сія пӧжасис. Куля, помажешь цветочек? Сейчас баба тебе подвинет, ну. Ну-ка. Давай. Сюда макни. Вот. И давай, мажь. Ой, молодец какая, ой, какая молодец. Как гладенько у тебя получается, да? Умница. Всё, пусть пока маленько у нас постоит. Сейчас ми этӧ сюйыштам уже духовкаӧ. Ась пӧжасьӧ. Ой, Викулечка. Я достаю. Так. Этчӧ ми пуктамӧ рудзӧговӧй нянёкнымӧс, кӧвдӧмокнымӧс, кӧда. Вот. Басӧка вундавыштам. Ну, тійӧ казяитӧ, эта няньыс мӧднёж керсьӧ. Ну. Ме сійӧ киӧн этӧ кери, а этӧ паньӧн только сорӧвті, сорӧвті. Вот. Этӧ ми вермамӧ уже сюйыштны, а сія эта пока нянёчки, ещӧ сковородка воас миян, а этӧ ми уже сюйыштамӧ. Чужа у нас, пожалуйста. Чужа. Так, температура невна чинтыштыштам. Кӧр пӧ няньнас, пизьнас вообще уджаван, ковӧ пӧ тестоыскӧт баитны. Этӧ миянвӧ баитвисӧ пӧриссес. Ковӧ баитны, но ковӧ баитны, и вот сыкӧт орсӧтчыны, вот кыдз Вика тай орсис, шупкавны, чтоб сія воздухом пропиталось. Сейчас этӧ нянёксӧ ми сюйыштам ӧтваын, ась нія пӧжасьӧны ӧтваын. Няньсӧ пӧжалӧны быднёжа. И пес вылын, и электричествоӧн, а мукӧдыс пӧ и уже газовӧя, мась, пӧжалӧны-то. Но всё равно медчӧскыт няньыс, кытшӧм ми велалімӧ, это пес вылас, потому что мийӧ жӧ одзжык тожӧ пес вылын быдӧс пӧжаимӧ. Но а кинвӧн уж и горыс абу, лӧсьӧтчамӧ и сідз, пӧжавам газ вылын, тожӧ чӧскыт, лӧсьӧтчам, чӧскыта сёям. Ӧтӧрас пӧ чисто запахыс кылӧ. А, кытшӧм чӧскыт. Ой, кытшӧм басӧк няньыс миян шогмӧма. Таун ешӧ басӧкжык. Ой, кытшӧм сія басӧк, ой, кытшӧм басӧк. Давай. Сейчас ми сійӧ недырик кежӧ вевттьыштвамӧ. Недырик кежӧ, сія этӧ керыштыштас. Римма Анатольевна миянлӧ мыччаліс, что няньсӧ туйӧ пӧжавны не только горын, но и духовкаын. И шогмис ӧддьӧн чӧскыт рудзӧговӧй кӧвдӧмок и чӧскыт нянёк. А рудзӧговӧй кӧвдӧмоклӧн эм ещӧ ӧтік секрет. Сія пӧжалӧма капуста лист вылын. Кӧр пызан вылас эм нянь, ӧддьӧн бур миян олан. Няньыс миян юралісь, медодзза сія миян вердісь. Но-ко, няньсӧ пешлыштам, кытшӧм сія, ой, кытшӧм сія, кытшӧм запахыс сылӧн чӧскыт. Талун мийӧ локтім Аксёнова посадісь народнӧй мастер дынӧ. Сія миянӧс велӧтас кыйны коми-пермяцкӧй покроммез. Здравствуйте, Надежда Григорьевна. Здравствуйте, здравствуйте. Позьӧ пырны? Позьӧ, позьӧ. Этим я занимаюсь уже совсем-совсем во взрослом состоянии уже начала. А по молодости, да что-то это мне было некогда, всё как-то, то я училась, то ребята ростила, то что, и, ну, работала, а всё хотелось. В музее видела там пояса, и вот хотелось. Но абсолютно не было никого в деревне, кто бы меня мог научить. Баббез дынӧ муні, баббез жӧ вӧлісӧ, сейчас абуӧсь. Сейчас мийӧ только уже. Мися, кыйвитӧ? Ой, кыйвим ми, ми кыйвим, учӧтнаным ещӧ кыйвим. Вот так все, это так уверенно. Как я начала спрашивать, с чего начнём, как начнём, давайте будем, научите меня. Они не могли вспомнить ничего. А им бабушки свои начнут, они сидят, они всё это умеют, но потом они, наверное, сами готовили. Но мне они не могли ничего. Мыйкӧ тай кервимӧ, вот так вот показывали. Мыйкӧ тай кервимӧ, чё кервимӧ, ничего не могут объяснить. И я доходила сама. Ӧтнёж пондыва, мӧднёж пондыва, ну не получается, ни шахматка не получается, ничего. А потом как-то получилось. Но очень долго это я. Я даже вот сплю, и я думаю, ну как ещё там сделать, как ещё сделать? Эта удж понда ковсьӧны шӧрттэз быдкодьӧсь. Ой, ну всё равно. Вӧснитиккес нія мунӧны, вот это основа шусьӧ, рочӧн основа. А кызжыккес нія основаыс коласын мунӧны. Адззатӧ кыдзи. И нія чуть кызжыкӧсь и цветнӧйӧсь. Дак вот, узорыс шогмӧ только цветнӧйезсис. А чочкоммесӧ, ну или кытшӧм фоныс, сьӧд вермас лоны, дак нійӧ ме ог вӧрӧт, нія просто кыйсьӧ сія, кыйсьӧ само по себе. А чтобы узорыс лоис, да и вообще ачыс чтобы нарастало, миян эм зев, колас. Но эта коласыс колӧны кыка, чтоб нія менялись кыдзи, да? И сэк нія колӧ кыка, чтоб вӧлісӧ. И этасянь ме набор перво кера узорсӧ. Это значит, ме мукӧд шӧртоккесӧ вэдза увӧ. Из рук просто туда опускаю. А мукӧддэсӧ лэбта вылӧ, увдӧрас вӧлісӧ, и ме нійӧ лэбта. Это быдӧс по узору кӧда мунӧ. Дальше ме кера проброс. И вежа зевсӧ. Вот этчӧ ме проброссӧ кери ниткасӧ, а ӧні ме вежа зевсӧ, вот сія мӧдік зев менам лоис. Что нужно, чтобы это сплести? Да что нужно? Дощечку нужно, да и всё. Дощечку да нитки. Чтоб пондӧтчыны кыйны пояс, перво колӧ думайтны, кытшӧм узор менам лоас. Кыдз бы план юрын перво. Кытшӧм ме мый пона керны-то. И для того, чтобы вот это узорсӧ керны, ме сначала сійӧ кера на бумаге. Вот это ме рисуйта сійӧ, быдӧс по клеточкам. И, ну, чтоб соответствовало быдӧс. Уджыт ошта, чтобы эз вӧв, ниткаыс эз ӧш, уна мый да. Потом это, значит, мый кытшӧм. Ну, ме в основном кера 2-метровӧйезӧ и 3-метровӧйезӧ. 3-метровӧйес мунӧны кыкись, чтобы гӧгӧртіс пояссӧ, а двухыс ӧтпырисьӧн. И это значит, ме это постепенно кыя, ме вевай ӧні, дак мем даже если абу заказывайтісь, дак ме всё равно пукала. А узорсӧ асьныт тійӧ придумывайтат, да? Нет. Или кытіськӧ босьтатӧ? Нет, коми-пермяцкӧй чисто. Чисто коми-пермяцкӧй узор, сія кыдзи классическӧй вот коми-пермяккезвӧн. Ну, сэтісь ме узорсис, если, например, казява ме узор, дак кытшӧмкӧ только деталь босьта. И сійӧ сэтчӧ мыйкӧ верма содтыны, пустое место да мый да. А сідз, чтобы ачым-то ме немножечко придумывала, но сія уже лоӧ не коми-пермяцкӧй. И мый дырна тійӧ уджаватӧ ӧтік покром вылас? Не дышӧтчӧмӧн дак, дней 5 дак ковӧ пукавны. Паськыт поясоккесӧ, чтобы емнас не прикалываться, кӧрсьӧ, паськыткодь дак. Вот это ме рамочкасӧ придумала. Сійӧ ме кышӧта, ачымӧс опоясаю, а потом ме сы вылӧ кыдз бы каттьышта. Потом матына этчӧ воктас, опять передвину и опять каттьӧвтышта, и менам сія веськыта куйлӧ. Ме морт нетерпеливӧй. Ме, например, это пондӧті, ладно, ме тӧда, что ме сійӧ в любое время босьта и пона продолжать. А мӧдікӧ казява и, скажем, кытӧнкӧ книгаись или кытіськӧ, ой, меным сійӧ рисуйта быстро, и всё равно пондӧта ме сійӧ. Челядьныт асланыт вевайсӧ? Ой, зоннэз мем кыка да, кыкнанныс, а Надя дак тоже, Надя Кудымкарын овӧ дак, Надя вообще, ме сійӧ эг и вевӧт. Кӧр сія вевайс мем, не понимаю, она свободненько уже плетёт тоже. А зоночкаэс мем ещё школаын вевӧтчисӧ. Вот, и это, Максимыс ӧтікыс мем внук. Если мем кытӧнкӧ ошибка, и ме шы ог сет, ну, остатчис сідз-ту, не исковеркано нем, но кытӧнкӧ ӧтік чуть эм помарушечка, дак сія сразу: «Бабушка, у тебя ведь тут ошибка есть». «Да я, говорю, знаю, знаю, что опять увидел». Ӧддьӧн бура тоже эта керынкочка схватывает. Мый вот тіян вообще-то это занятие? Ну, ме ог тӧд, кытшӧмкӧ удовлетворение меным, мем гленитчӧ просто.